Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne fakamooli ai he Fono Ekepule e matafakatufono fatifatiaga tupe he Fakatufono ke fakamooli ai 37 e miliona, 392 e teau afe tālā ke he pepa tupe he Fakatufono. Lalafi atu ki ai e tau tupe mai he tau matakau i fafo. Hanei e tau vala tala ia. Nākai fai hiki ke he tau numela kua tuku atu ai ke he totouaga fakamua he mataulu he mahina ha Iuni, ko e tau tupe fakamole ke he fatifatiaga tupe fakatufono, ko e 33.5 e miliona. Ko e tau tupe ke tatanaki, ko e 28.8 e miliona. Ko e mau agaia ni e tau tupe, ko e 4.7 e miliona, ne molea ke he tau tupe fakamole, mo e kū ai ke he tau tupe moua. Mena fakamua lahi e fakaaue ke he Fono Ekepule, ha kua maeke ke talia mo e omoi e pepa fatifatiaga tupe he kautū ke lata ia mo e tau gahua 2021 ke he 2022. Pihia ni e liu fakaaue foki ke he gahua he Komiti PAC, he takitaki Richard Hipa mo e haana a komiti katoa, ha ko e laulahi mo e hokulo he tau fakatutalaaga mo e tau ulu gahua, mo e tau tagata gahua he tau faahi gahua ke moua e tau tali hagaao ke he tau hūhū ha lautolu, ha ko e pepa tupe ne fatifati he faahi tanaki tupe mo e Iki Pule mo e Fakatufono he aho. Ha ia foki e tuaga he deficit, tupe ne kū mai he tau tupe kua lata ke oko, ke tatai mo e tau tupe fakagahua, mo e tau tupe fakamole. Ke he katoa ko e 4.7 fuafua ke kavia e miliona tālā. Fakatutala foki e Fono Ekepule ke he tau pulega he hokotaki mai he Komiti Hakahaka ke he pepa tupe fakatufono, ka e nākai fai kupu pulega kua mahuiga lahi ke tukutuku hifo e tau tupe kua molea ko e 4.7 miliona. Ka e pehē e Iki Pule he Tupe, nākai manako foki ni e Fakatufono ke fehola e tau tagata ke he tau motu kehe, tuga he tau tau loga kua mole atu. Mena fakamua ne onoono ki ai, tali mai he ha tautolu a fenoga he pule fakamotu, lahi e tokogahoa he tagata he motu, temotemo ai e tau puhala moua tupe. Ti mailoga foki e tautolu e loga he tau tau ka mole ki tua, in the 90s, ne fakafetui e tautolu mo e tau vahega fekau mamafa pehē nei. Ti nākai mitaki e tau mena ne fua mai ai ha kua lutulutu fano e tau tagata he motu mo e tau magafaoa. Ti ko e taha kakano lahi ia ne nākai onoono ke fakamafiti e fai hikiaga. Ke tumau ni e nonofo mafola he tau tagata, ka e fakamanatu tumau ke he hagahaga, mailoga e tau puhala ka fakamole e tupe, e fekapitiga aki, ke mailoga e lagomatai he Fakatufono, ha ko e tau mena oti nei tutupu, ha ko e gagao COVID-19. Logona e tau manatu he Palemia ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi ke he Fono mo e pehē a ia, ko e amanaki a ia ke logona mai he tau komiti e falu a tau pulega ke mutu hifo e tau tupe kua molea. Ka e ko e laulahi he tau pulega mai he komiti ko e tau pulega ke he tau gahua kua fita ni e Fakatufono he onoono ki ai, po ke fita he kamata gahua ki ai. Hūhū atu ke he Iki Pule he Tupe, ko e fai onoonoaga nakai ke kumi tupe mai he tau pisinisi he Fakatufono, ke lagomatai ke he tau tupe nei kua molea ke he fatifatiaga tupe nei. Ka e pehē a ia pihia e tau manako, ka e nākai hokotia foki e tau mena moua he tau pisinisi nei he Fakatufono, ka e kua lata ia lautolu ke tumau ke totogi ke he tau tukuhau, ke moua tupe Fakatufono ke he faahi ia. Pihia foki ni mo e NPNC, SOE. Kaeke ke fakaholo ni e faahi he tau ulu tohi mo e tau coins, tokotaha ni fakapisinisi, ne moua e lautolu e profit, pihia foki ni ke maeke ke totogi mai taha dividend ke he Fakatufono. Ka ko e magaaho nei kua ha ha i ai foki e faahi he tau housing, Vaiea Farm, palu foki. Ti mahē fano pihia e tau tupe ha lautolu ne fa e moua mo e mena ka e amanaki au. Pihia foki ni mo e Fakatufono ke fakatumau a lautolu ke totogi e tau tukuhau he taha tau, ke he taha tau tuga e tau poakiaga i loto he matafakatufono. Kua amanaki foki e Fono Ekepule ke fakatutala mo e logona ke he tau hokotaki mai he tau pisinisi he Fakatufono he tau magaaho i mua. Taha he tau pulotu ke he tau tohi fakavē ko ia ko e faiaoga ke he aoga pulotu i Okalana ko Fuimaono Dylan Asafo ne pehē a ia, kua lata e tau fakaholoaga ke fakahui e tohi fakavē ha Niue, ke mahino mo e maama he tau tagata oti. Pehē foki e Lilifu Palemia, kua fai tupe moua mai ke lata ia mo e tau gahua he komiti ke fakahui e tohi fakavē. Ne kumi atu ai e faahi fakapuloa ke he pulotu ko Fuimaono Asafo, ke lagomatai mai ke he tau maamaaga ke he fakaholoaga ke fakahui e tohi fakavē he motu. Pehē a ia, ko e tau gahua ke fakahui e tohi fakavē he motu ko e mena nākai taute tumau, mo e tau mena mahuiga lahi ke taute ki ai. Ko e mena ia, kua lata ke lahi e tau magaaho kua foaki ai ke fakatutala mo e fakakite manatu e tau tagata he motu ke he tau tauteaga nei. Ko e fakahuiaga he tohi fakavē, ko e mena mahuiga ke kitekite ke he tau mena ke he matafakatufono nei, kua kitia, kua kai kalau ke he tau puhala takitaki aki e motu, ko e mena ia kua lata tonu ke fakatutala fakalaulahi mo e tau tagata, ke kumi e tau puhala kua lata ke hiki, ke moua e mitaki, ke lata ai mo e tau tau i mua, mo e tau atuhau anoiha. Pehē foki a ia, ko e tau hokotaki mo e tau tohi hagaao ia ke he tau tauteaga nei, kua lata ke fakakite ke kitia oti he tau tagata. Kua lata foki e tau hokotaki nei ke mahino mo e maama mitaki he tau tagata ka totou. Ko e tau faahi tapu kua mole ne talahau mai e takitaki he komiti ke he fakahui he tohi fakavē ko e Lilifu ko O'Love Jacobsen, kua mole tuai e tau magaaho ke fakatutala e tau tagata, kua hoko atu tuai ke he tau lilifu he Fono Ekepule. Ka e pehē e pulotu ko Fuimaono Asafo, ka pihia e fifiliaga he komiti, kua moumou noa e tau magaaho mahuiga nei ke fakatutala he tau tagata he motu. Ko e mena ka tupu, to mau ni e tau lekua ne fai tupu mai ha ko e falu a tau maamaaga kua nākai holo tatai mo e tau vahā kua hohoko ki ai. Ko e tau mena mahuiga a nei ke lata mo e tau gahua he fakatufono ke he levekiaga he tau tagata he motu. Kua amanaki ai e faahi fakapuloa ke tuku hake e tau manatu he pulotu nei ke he tvniue.com he faahi tapu nei. Talahau foki he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi ke he tau fakaholoaga he leo taogo he faahi tapu kua mole, kua fai tupe kua moua mai ke lata mo e tau gahua ke fakahui e tohi fakavē he motu. Ko e tau tupe nei, ko e 100,000 tālā mai he matakau UNDP. Pehē e Palemia, kua tali mai he kamata e tau gahua he komiti, kua fakaaoga ni e tau tupe he ofisa he tau loea he fakatufono. Ka ko e magaaho nei, kua mitaki kua moua mai pauaki e tau fatifatiaga tupe nei, ke matutaki e tau gahua he komiti. Amanaki ai e hokotaki he komiti fakahui he tohi fakavē, ke fakatutala ai ke he fonoaga ka hau he Fono Ekepule. Ko e tala nei hagaao ia ke he tau fānau aoga vahega 13 he aoga tokoluga, mo e mena ne tupu ki a lautolu, kua nākai talia he Fakatufono Niu Silani a lautolu ke he tau fakaholoaga sikolasipi, ha ko e tau tau moui ha lautolu. Hanei a Esther Pavihi mo e tau tala ia. Tokofā e tau fānau vahega 13 he aoga tokoluga he motu, kua iloa ai he faahi tapu kua mole, nākai talia ai ha lautolu a tau tohi ole sikolasipi, ke kamata fakaako ke he tau aoga pulotu i Niu Silani he tau ka hau. Pehē e tau fānau nei, kua nākai talia a lautolu ha ko e tau tau moui ha lautolu. Ko lautolu 17 la e tau tau moui. Ko e tau fakatokaaga he Fakatufono Niu Silani ke he tau fakaholoaga sikolasipi, kua lata mo lautolu e tau fānau, kua tū e 18 e tau tau he aho 1 e mahina Ianuali tau 2022. Ha ko e manatu ke he fifiliaga nei, nākai fiafia a mautolu, mo mautolu a tau magafaoa, ha kua fifili e lautolu ke he tau tau ha mautolu a tau momoui, ka e nākai ko e tau ola mo e ha mautolu a tau fakaakoaga. Nākai hako e fifiliaga he Fakatufono Niu Silani, ha kua mote e tau fifiliaga ke he tau kau ne mote e tau, mo e nākai ke he tau kau ne mote e fakaakoaga. Ko e tau fānau nei, ko lautolu kua moua e tau ola tokoluga, ke he tau fakaakoaga ha lautolu, ke he tau vahega, tali mai he aoga he tau fānau ikiiki. Ole atu ki a lautolu ne fifili, ke liu ke onoono foki ke he tau fifiliaga, ke ua fifili ke he ha mautolu a tau tau he tau moui, ka e fifili ai ke he ha mautolu a tau fakaakoaga, mo e tau malolō ki loto he vahega. Manako e tau fānau nei ke liu e Fakatufono Niu Silani, ke fifili foki, po ke hiki e tau fakatokaaga ha lautolu. Ha ko e mena to lauia foki e falu a tau fānau ne mumui mai he tau tau i mua, ko lautolu kua 17 e tau tau, ka e kua hoko ai ke he vahega 13 he aoga tokoluga. Manako ke hiki e fifiliaga. Nākai onoono atu ke he tau tau he moui, ka e onoono atu ke he tau fakaakoaga mo e tau ola. Iloa e BCN News ko e tau fifiliaga ke he tau fānau nei, kamata ai he aoga he tau fānau ikiiki he tau tau kua mole. Kua tuku hake a lautolu ke o mo e tau fānau taha e tau he motua atu ia lautolu. Ko e tau fānau nei, moua ola lalahi a lautolu kamata mai he veveheaga 1 mo e 2 ke he tau fakamailoga NCEA. Mo e fai tuaga tumau a lautolu ke he tau aho tufa palepale he aoga tokoluga, ka e pete ni he mitaki ha lautolu a tau ola, nākai talia a lautolu ke he tau fakaholoaga sikolasipi ha Niu Silani, ha ko e mena 17 lā ia e tau tau ha lautolu. Kua fitā foki e tau hūhū he fakafano atu ke he ofisa he Komisina ha Niu Silani ki Niue, ka e nākai la fai tali mai ia. Kua talia he Fakatufono ke he falu a tau maveheaga mo e kautaha Downers, kua amanaki ke kamata gahua ke fakafoou e fuga malē vakalele he motu. Talahau mai e Ikipule he Pātaaga he tau Faahi Gahua Infrastructure, ko e Lilifu ko Crossley Tatui, kua talia ai he Fono Kapeneta falu a tau ole mai he matakau pisinisi Downers, ke lata ia mo e fakafoouaga he fuga malē vakalele. Ko e matakau Downers nei ne moua ai e konotuleke ke taute e tau gahua nei, mo e kua amanaki ai ke fakafano mai falu a tau tagata gahua ke he tau magaaho i mua. Fakatokaaga fakakonotuleke, mau ke fakamooli he faahi tapu kua mole. Ha ia e tau kumikumi mai he kamupani Downer Contractors ne moua e lautolu ke onoono e Fakatufono ke ua totogi tukuhau a lautolu ke he tau koloa kua amanaki ke ta mai. Pihia foki ke moua e lautolu e fakafuaaga he tau lolo oela ka fakaaoga e lautolu mai ni he wholesale price he Bulk Fuel. Ai fakavē ke he fakatupeaga he Central Services. Ti kua talia foki he Fono Ikipule e tauteaga ia, amanaki ke fenoga mai tolu e ofisa he tau pulotu he mahina nei, mahina foou, ke lata ia mo e tau kumikumiaga ha lautolu ke fana e tau patuō he quarry, pihia foki ni mo e sivi he malē vakalele mo e tau kaina ke nonofo ai e tau tagata gahua ka o mai, mo e falu he tau fekauaga kua fakatokatoka. Tutala foki e Ikipule hagaao ia ke he tau fonoaga he tau Ikipule he tau motu he Pasifika, hagaao ia ke he tau faahi ne kua lauia ke he tau malē vakalele mo e tau kautaha vakalele. Ko e liu laia e fono he tau Ikipule he faahi he tau malē vakalele, civil aviation, tali mai he tau 2004. Mailoga lahi ke he magahala kua hoko ai e mahuiga he tau malē vakalele mo e tau fakakoloaaga ke lata ia mo e tau puhala o fenoga. He magaaho nei ha ko e gagao ia ne kua fakaeneene e tau numela tagata kua o mai mo e o atu ke he motu. Ka e mailoga e tumau agaia ne tū tokoluga he tau fakatokaaga, tau standards ke lata ia mo e tau malē vakalele, ko e tau tulaki, tau motokā mo e tau koloa, pihia ni ke he vala puipui he tau tagata o fenoga, ke kitia kua ai uta ke he tau koloa ne kua ai lata ke uta ke he vakalele, mo e tau vahega mena pihia. Ti ko e agaaga he fonoaga ke kau fakalataha e Pasifika katoa, e mumuitua foki ke he tau fakavēaga he ICAO he lalolagi, ke holo mitaki e tau fakaholoaga he tau vakalele, ke ua fai mena ke lekua mo e tau liu ki tua. Pehē e Ikipule, amanaki ni ke tumau e tau gahua ke muitua ke he tau maveheaga, ke he tau levekiaga he tau koloa, ke he tau malē vakalele, pete ni kua lauia ai ke he tau magaaho nei ke he gagao Koviti-19. Nākai fai mena ke tupetupe ki ai ke he tau fakaholoaga ke he tau vakatoga lau koloa kua amanaki ke hoko mai ke he motu. Falu hūhū kua logona ki ai, ha ko e tau numela he gagao Koviti ke he motu ko Fisi he magaaho nei. Kua logona e falu tagata kua hūhū ai ke he vakatoga mo e tau motu ka hoko ki ai e tau vakatoga nei, ha ko e tau numela he gagao Koviti kua kelea lahi ke he motu ko Fisi ke he tau magaaho nei. Ko e vakatoga Liloa 2 kua amanaki ke hoko mai ke he motu he aho Lotu he faahi tapu ka hau, ko e aho 14 he mahina nei. Mo e pehē ai e tau ofisa he Fakatufono, nākai fai mena ke tupetupe ke he vakatoga nei, pete ni kua iloa ko e vakatoga nei fina atu mua ki Toga, Lautoka, Suva, Pago Pago, Apia, to hoko mai ki Niue. Pehē e takitaki leoleo, tumau agaia ni e tau fakaholoaga puipuiaga ke he tau puhala gahua ke he tau vakatoga. Ko e tau tagata o mai he vakatoga lau koloa, mau agaia a lautolu ke moua e tau siviaga ke he gagao Koviti, to maeke ke hoko mai ke he motu. Lafi atu ki ai, nākai fakaatā e tau tagata gahua toga ia ke lafi mo e tau tagata gahua he motu. Ko lautolu e tau tagata gahua ke he vakatoga nei, ko lautolu ne kamata mai mo e vakatoga he magaaho ne fakatoka mai he motu ko Niu Silani, i Okalana he tau aho kua mole. Fakamooli mai foki he hukui ulu fakatonu he faahi gahua Transport, ko Lynsey Talagi, katoa oti e tau tagata gahua toga, ko lautolu kua gahua ke he uafo ke he tau huki puipui. Kua tū tuai taha e mahina tali mai he kamata e tau fakaholoaga he faahi gahua leoleo ke fakahala totogi tupe a lautolu kua holia e tau fakatufono ke he puhala tū mo e tau peleoafi. Tokofā a lautolu kua fakahala ia ha ko e tau fakaholo peleoafi mafiti. Ko e tau fakaholoaga fakahala totogi nei kamata ai he aho 1 he mahina ha Iuni. Kua hūhū atu ai ke he takitaki leoleo ko Tim Wilson ke he aho nei, mo e pehē a ia, tali mai he kamata kua tokofā e tau tagata kua fakahala ke he totogi ai. Moua oti a lautolu ki Alofi, ha ko e holo mafiti, molea ke he tau numela fafati. Kua fakaholo mafiti a lautolu 58 ke he 65 e tau kilomita he mafiti, atu mai he tau numela fafati, ko e 40 e kilomita he taha e tulā. Kua foaki atu ki a lautolu 15 e tau aho ke tali atu ke he faahi gahua leoleo, kua talia nakai ke totogi e fakahala, po ke kumi atu ke he taha iki fakafili ke liu kitekite ke he fakahala, ha ko e fai kakano kua holo mafiti ai. Po ke fifiliaga fakahiku, kua nākai talia he tagata e fakahala, mo e tuku atu ai ke he fakafiliaga lahi ke fifili ki ai. Ko e aho Lotu he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e tau feua sipote he aoga he tau fanau ikiiki. Ka ko e tala ke he tama taane ko Tuputoga Motufoou mai he maaga ko Mutalau, ne mua atu e fuluola ke he tau fakaholoaga he aho ia. Kua kautū a ia ke he tau feua tā tika ke he tau fakamua kua fetoko a ia ki ai. Ko e tama taane tote, 7 e haana tau tau moui, ko ia ke he vahega 3 he aoga he tau fanau ikiiki. Ko ia ne mua ai ke he tau feua tā tika he aho sipote he aoga he faahi tapu kua mole. Ko e tau fakamua nei kua maeke ai a Tuputoga ke fetoko ke he feua tā tika he tau champions. Ha ko e hoko laia ia ke he vahega 3. Pehē e haana matua taane ko Api Motufoou, kua kamata fota he tama nei e tau tika he magaaho ne 4 e haana tau tau moui, ka e kamata tā a ia ke he tika he 5 e tau tau he moui. Pete ni e tote e haana tino mo e foliga mā foki a ia, ka e kitia maali e makaka haana ke he feua tā tika. Ke fakahiku aki, mai ia he tau fakaholoaga huki puipui ke he faahi gahua malolō tino, ko e 669 e tau tagata kua moua e huki ke he faahi tapu kua mole. Amanaki ke matutaki atu ai ke he magaaho he aho a pogipogi. Fakamanatu atu foki ke o atu ke sivi ke he gagao hepatitis to oti e mahina nei ko Iulai. Pehenā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina.